Inut kechokche ajoine pen bang pharo amonit aphan patherakji, bang pharo amonit aphan pasungponji abangke jok amonit ta klempon nangne. Kardom don marli, neli men Debo Teron, neli KSA Inglongpho klem abangphu. Lasi nanglitum athengno along neli kevangthu alamthe ke lahelo. Tove lapen non an sami hur chodut Boris Engjai alamthe aphuthak. Boris Engjai aphan ke neli chini, athe nelitum dak near ISBT Nihang Rong Kethe Pas Mile, Nihang Rong Kethe FC Football Club do, laso ahut alangliphan sami hire hanghang ahut nelitum kedamtang aningkan ahut. Lasi alangliphan ke neli chini, setame alangliphan non alangli ajoine hur chodutlo, je KSA office along alangliphan areng ahu keso pu alamthe. Lasi neli abangke kaprek alam abangke kachejokdun unji lapen kipudam unji pu alam ta ave. Setame to komane adon arap abangke ning kangsamse, ning kepuphe lapuson dokok tahailo. Lapen doveklo, je lapu-an nangkethengpi pu alam ke. Setame kopi apot ne, koson apot ne ketheng labang neli chini pameka kelo lapen nanglitum aphan tokri lapen ningjeri pu abang neli ta nangpu ingtungte lapen nanglitum tame mathasi keme. Athe KSA Inglongpho atum la-anvet loma, la-anvet lang ma pulote lake neliphan nang ruklok alam do. Ilitum kachinghon Ru Pratap Chandra Tokbi akehai, Karbi Lo Charli Asong amahang kepathek ke lake lamso kali lapen kepahingno dakji aphan le alangli laso Karbi Lo Charli Asong amahang pathek kali. Lasi kejongji pu sami jongvetnon lapen KSA Inglongpho keklem atum ke la-anvet lang ma pu abangke nangjongri jok abangphu sami. Lasi neli kepuji abangke nanglitum jongsi ning keso abangphu komatlo, lapen ning kangsamse abangphu komatlo, hala aphan nanglitum jongsi ning kangsamse do pongte nanglitum chingki chethanponnon lapen chepakengponnoi. Setame KSA Inglongpho keklem atum ke la-anvet lang ma pu ke jok abangphu ta nangjongri. Athe neli sami pini arni Karbi akhei aphan kemesenji lapen Karbi akhei kesung kepajokji pu alongsi neli sami kaike sami kengkam chejorponbom. Lasi hala asong along abangke KSA Inglongpho alongsi neli sami klembom abangphu. Lasi neli jongjung pen lamthe kipu kangtung lapen kepaklang kangtung lalo, madu abangphu le ning sentiment lapen ning kang pu sami KSA Inglongpho keklem atum ke la-anvet lang ma pu ke nangjongri, lake nangli pen nelisi kachelang selet angdeng nanglirokji. Nanglitum adon arap atum sami kemesen kechoklimji aphan kosonsi kengkam chejorponji ma lake nanglitum ta mathapon rainon. Lasi inut kechokche ajoine pen bang pharo amonit aphan patherakji, bang pharo amonit aphan pasungponji abangke jok amonit ta klempon nangne, jok amonit ta matha nangne, lake inut amonit kekjuk pu amat angton kekjuk pupe. Inut aphan inghum un pu amat angton aphan inghum lapji pu ke un-e. Lasi don marli atum, lapen nanglitum kadokave Facebook along kepost atum sami isi ahok lo tema affection ke Inglongpho pu thaipo. Lasi Inglongpho aphan mention lo, mesenlo. Setame keklem atum ke la-anvet lang ma, KSA Inglongpho keklem atum ke la-anvet lang ma pu ke nangjongri, lake angton aphansi nang rukloklo, lake neli tame ning oilakji. Kardom tame thakme.